Мархаба, сыйлы келдинъ, макрух халкты коьтердинъ. Мархаба сага, Хабиб, зар болган халкым сенсиз. Мархаба сага, Хабиб, баьри халк тынъ насиби. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Хабибаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Хабиб. Аявлы ногайлар, дорогие ногайцы, хочу обратиться ко всему нашему народу ногайскому поддерживать проект «Шатёр Рамадана». «Шатёр Рамадана», ногайский ифтар в «Шатре Рамадана» проводится ежегодно. И в следующем году тоже будет проводиться. И вместе, сообща, мы можем сделать этот вечер лучше, потому что «Шатёр Рамадана» находится в очень центровом месте, в знаковом месте, в столице России. Свидетелями, зрителями, гостями нашего вечера становятся самые разные люди, начиная от журналистов и заканчивая студентами вузов. Эта площадка позволяет рассказать о себе, о своём народе, о своей культуре большому количеству людей. И от того, как мы проведём наш вечер, от того, каким будет его контент, каким будет его содержание, насколько оно будет богатым, содержательным, интересным, зависит то, как мы сможем донести о себе остальному миру, остальному нашему обществу. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в поддержке этого проекта, всех, кто поучаствовал в проведении ногайского вечера в «Шатре Рамадана», за все их усилия, старания. Аллах разы болсын. От имени ногайского народа хотел выразить благодарность всем волонтёрам, которые приняли участие в этом прекрасном «Шатре Рамадана». Я вас приветствую от имени нашего народа. Спасибо вам огромное за тот труд, который вы для нас делаете. И хотел бы спросить, какие слова можно сказать о вашей деятельности? Как я стала волонтёром? Ну, я дружила с ребятами, ребята стали приглашать. Ну, очень здорово проводились мероприятия, было очень весело, очень интересно. Я даже не знала, что я волонтёрю, просто как бы, ну, дружили, общались, как бы, даже не понимала. В дальнейшем уже одно за другим, одно за другим, как-то организовалось такое наше волонтёрское движение. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Руслан, я руководитель волонтёрского движения Пока не запускается. И «Шатёр Рамадан» — наш такой проект, центр притяжения именно волонтёрской деятельности. Это один из таких громаднейших наших проектов, через который проходит порядка 10 тысяч человек за месяц. И, соответственно, волонтёров очень много для того, чтобы обеспечить плотной едой, чтобы все наши гости, все наши посетители были довольны. И волонтёров порядка 150 человек за месяц. У вас без выходных 30 дней работы, весь Рамадан. Все вместе. Вот, спасибо вам огромное. Какие есть пожелания всем, кто постится, можете от себя лично? Пожелания? Я, конечно, желаю всем в первую очередь здоровья, чтобы все были здоровы, у всех в семье царила любовь, взаимопонимание, процветание, чтобы каждый изучал свою религию как бы более углублённо, потому что на самом деле очень интересно, очень познавательно и очень полезно не только для духовной практики, но также и в финансовой стороне, и в личностном росте. Поэтому очень рекомендую на самом деле развиваться духовно, потому что оттуда всё идёт в дальнейшей нашей жизни и сказывается на нашей жизни. Поэтому присоединяйтесь к нам, присоединяйтесь к волонтёрскому движению «Актив», развивайтесь. Ну, и всего самого наилучшего. Спасибо. Руслан, последний вопрос к вам. Те, кто сейчас посмотрит наше интервью, хотят в следующем году быть волонтёрами. Какая есть возможность, где им регистрироваться, как вас находить? Ну, здесь я попрошу камеру направить как раз-таки вот на слова «регистрируйся». Здесь перечислены все наши социальные сети и мессенджеры, где мы зарегистрированы. Достаточно регистрации там, это секундное дело, и вы всегда будете в курсе дел, на каком этапе сейчас находится волонтёрское движение. Спасибо огромное вам. И от себя лично хотелось бы пожелать нашим девизом: «Будьте активны в благом». Спасибо вам, альхамдулилля. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Коьп сав бол айтпага суьемен. Мен айтпага суьемен бизим каравшыларга, буьгуьн биз бир интервью алып турамыз команда ногайлардынъ басшысыннан, Орхан Демиржан. Хош келдинъиз, бизге коьп сав болынъыз. Сиз оьз йораларынъызды ногай халкка айтынъыз. Хош болдык. Шакырган уьшин сизлер сав болынъыз. Биз де Голландия ногайлары, оларга коьп селам айтайык. Олар темсил этип бу ерге келдик. Биз бу ерден 130 сене болган. Биз Туьркиеге кайтканлы, Туьркиеден де Голландияга. Ол 130 сенедир оьзимизди йойтпаппыз, кери табыстык, кайнастык. Бу ерде ораза тутпак, авыз ашпак бизим уьшин коьп уьлкен бир шей. Бизди шакырган уьшин, биз де кайнаскан уьшин сизлер сав болынъыз. Сиз Москвада тагы да биринши йыл болдынъыз. Биринши кере Москвада болаятырмыз. Бирде ораза ашаятырмыз, ораза тутаятырмыз. Айры бир шей. Суьйиншли. Калай сизге Россия ногайлары? Яни суьйинемиз. Кана кайнасамыз, я бир кана биз ногаймыз, 130 сене сонъра текрар табысамыз, текрар кайнасамыз. Яни коьп суьйинемиз. Йок болмаппыз. Коьп сав болынъыз. Быйыл мен билсем, сизинъ фестивальде ногай футбол болаяк. 2018 ногай 4-нши дуныя ногай футбол турнувасы Голландияда болады. Уьй сайыбы бизбиз, Амстердамда болады. Биз де олардынъ шалышмаларын ясаятырмыз, оьзлерди аярлап, футбол сахасына аярлап, артык рекламамызды ясап, яйын япамыз. Оннан сонъ да иште келеек такымларды шакыртувларын йиберип, олар ман уграшамыз. Коьп сав болынъыз. Сиз де сав болынъыз. Оразанъыз кайырлы болсын. Алла кабыл этсин. السلام عليكم. وعليكم السلام. Хош келдинъ Москва ногайларынынъ арасына. Сав болынъыз. Сен уже биринши йыл, мунда коьп конаклар биринши йыл, сен доьртинши йыл. Сен аьр дайым да бек сыйлы конак мунда шатырда. Оьз ойларынъ, оьзи сен Москвада калай оьзинъди коьресинъ? Яшап калгынъ келе ме, яде конак болып келген, айт бир-эки соьз. Бириншилей савлай ногай халкыма, ногай элиме. Я Алла, буьгуьн ифтар этеятыр. Бизим ногай халкымыз савлай баска миллетлерге ногайдынъ атын шыгараятырлар. Бу Шатер Рамадана деген зат бек ийги зат. Боьтен де бизим ногай халкымызга. Бир заманда уьйкен оькимети бар заманда коьп халк эдик. Аьли буьгуьнде эндиги биз аз халк деп сайлаймыз, сога коьре шу Шатер Рамадана деген ифтар, йыйылып аш ашап, бир-бирин танысып, бу халкымызды топландырады. Онынъ уьшин мен ак юрегим мен мунда мени шакырган заманда суьйинип, куьезленип, куванып келемен. Экиншилей айтпага суьемен. Мен мунда конакка келмеймен. Мен оьзим ата-бабам ерине келемен. Буьгуьн ногайларга кайдай савга, кайдай йыр бересинъ? Буьгуьн энъ бийик савга деп йыр йырлаякпан. Бизим ак тастарлы, кенъ манълайлы, акыллы, низамлы бизим аналарга багысланган йырымды йырлаякпан, «Бас» деп. Экиншилей Мурат Авезов, бизим бек бийик шаиримиз, Мурат Авезовтынъ язган ятлавы бар. «Яманнан, яманнан Алла безсин» деп. Соны сизге, ямагат, аявлы ногай халкым, соны йырлап эситтиреек. Оьз йоравларынъ ногайларга, Москва ногайларга, баска. Буьгуьн шу шатырымыздынъ ишинде йыйылган савлай ногай халкыма, савлай ногай халкын сыйлап, шу ифтарга йыйылган баска миллетлерге де шу куьнде ак юректен, ак ниеттен яшавымызда энъ де баа деген ол ден савлыкты Кудайымнан куьтемен. Халкымыздынъ денлери сав болсын, йоллары ашык болсын, бай болсын, эдаплы болсын, иманлы болсын, я Алла, аьр дайым. Шундай йолыгыслар келеяткан алдымызда яшавымыз. Коьп сав бол, Альберт. Аьр дайым да, аьр йыл сени шундай коьрмеге турамыз, карап турамыз. Кош келдинъиз, анамыз. Коьп сав болынъыз. Салам Куматарга айт. Айтарман Куматарга. Аьбдулкаимович, ассаламу алейкум, сизди айтаман. Коьп сав болынъыз бизди шакырган. Сиз аьр йылда ногайлардынъ ясуьйкени мунда. Оьз коьруьвинъизди айтынъыз да, аьр йылда келгенде ораза шатыр туьрли ме? Яде калай коьресиз шатыр? Неге десенъ, йылдан йылга коьринислер болады. Коьринислер калай? Бизим ногай йигитлер ясады. Баска ердеги ногайлар катнап келеди. Оннан сонъ баска элдинъ арасында да бизим ногай халктынъ аты шыкканына сога да куьезленемиз. Неге десе, бизди оьзимиздики деп башкир санайды. Аьли де татарлар оьзиндики деп санайды. Казаклар кашан да оьзиндики деп санайды. Баска миллетлер, сонъ аьли бир неше йылдан бери мине кырым татарлар, кырым ногайлар бек дейди. Бу ерге келип кеткенлер тоже ногаймыз деп, Гранитный деп авыл бар экен, Донецк. Сонда ногайлар, ногайлар куьреске де, олар степной деген затка да келдилер. Солар да келди. Сонъ сол затка мен ясуьйкен болсам бек суьйинемен. Оннан сонъ караган заманда баска миллетлердинъ арасында да катнас бек коьп. Мунда алып карасанъ аьли, Москвада докторлардынъ арасында да, окытувшылардынъ арасында да, баска исшилердинъ арасында да бизим ногайлар коьп бар эди. И ислеген еринде аьр уьйкен уьстинликлери менен оьзлерининъ атын шыгарып, оьзлерининъ бойын коьрсетип, сога да бир шатланып, куьезленеди. Баскалай айткан заманда, дин ягыннан да сав болсынлар, мунда Рашид хазрат, дин аьрекетшилерге, тагы колледжде окыган аьдемлер де бар, ватандасымыз да бар, аьр ерлерде бар, ясуьйкенлер. Сога да куьезленемиз. Авыллыкта болаятаган туьрли ислерди оьзлердинъ авылында карап, кулак асып турамыз, сонда не болаятыр? Бир-бир затлар ярайды. Аьли азыргы йылларда болып турган, сонъгы йыл болып турган бир-бир затлар бираз авырады. Сол дурыс деген калай, сонда бираз юрекке тиеди. Баскалай мунда баска миллетлердинъ арасында куллык этетаган ерлер бир баска, оннан сонъ культура ягыннан катнасып, катнасувымыз бар. Савлай татарлар, сонда казаклар ман аьр байрамларында, спортивный соревнованиелерде катнасувымыз. Сонда кырым татарлар ман, олар ман байрамлар, байрамлар. Равиль Докаевич, а шатыр Рамаданнынъ энъ де бас баасы, мырады не? Не уьшин керек бу ямагат? Бу керек, оьзи, бириншилей, дин ягы. Неге десе, бизим халкты, бизим оькимет халкты диннен айырып, коьп йыллар юрген экени белгили. Сога тартылаган, сога кирисе ятырган, сонда окыганлар, аьлимлеримиз. Сонда экинши ягы, кезекте, сол баска миллетлер мен бизим кардаш миллетлер бар. Тил ягыннан ювык миллетлер бар, дин ягыннан ювык миллетлер бар. Солар ман катнасканда, солар ман болганда сога да суьйинемиз. Оннан сонъ аьли де келмеге керек, йыл сайын келеди, баска эллерде яшайтаган ногайлар, Голландиядан, Норвегиядан, Турциядан, солар келип, солар ман катнасып, араласып, араласып, сога да суьйинеди, куьезленеди. Сондай ерлер айлак та Коьп сав болынъыз, бизим яхшы сабак коьрсеткенинъизге коьп сав болынъыз, тербия коьрсеттинъиз, мырат коьрсеттинъиз, оьз мысалынъыз бан коьрсетип. Эм буьгуьн сиз шыкканда, сиз буьгуьн биз кимнен баслап, кайдай соьз бен баслап аласыз? Сизге бизим ногай халкынынъ атыннан, буьткил дуныяда шашыраган ногай халкынынъ атыннан соларга салам. Бизим йораларымыз тек булар, денсавлык, баьриси, дин байрамы, дин байрамларын мине деген бир усы болган сонъ, сонда баьримизге йыйылганымызга, доьгерек эренмегенликке, сондай бир аьруьв яхшы йораларда суьйтип баслады. Коьп сав болынъыз, Калайбек, сизге савлык, сизге де денсавлык, аьзиз бизим уьйкеншимиз болып, уьйкеншимиз болып. Что это трудно, а я отвечу: легко. Кто-то подумает, что это сложно, а я отвечу: просто. Кто-то решит, что это... Создатель указал великий путь после того, как прозвучало «Будь». И с этих пор бесчисленные ноги стараются идти по той дороге. Но вот напасть, тот путь в святую даль не тракт в полях, а в скалы. Бегут, остановились. Печально, но, забыв о небесах, они остались навсегда в лесах. Чтоб каждый день, не слушая злой смех, карабкаться неистово наверх. Но если ты не правит, кто может знать, уйдя по горло в ил, найдётся ли в тебе пойти вперёд, спустившись в буера, штурмом сель, смывая отпечатки редких стоп, дошедших некогда до незнакомых троп. Но если и тогда ты не свернёшь, без сил, в поту, но до конца дойдёшь. Гордыня. Предаться сну, смотри, не торопись. Таких ошибок не прощает высь. Раз ты не подчинишь ни лень, ни страх, оставишь только свой ничтожный прах. 23 лет утверждал Божье Слово, преодолевая много испытаний. За это время он сумел воспитать целое поколение людей новой формации, способных самостоятельно претворять в жизнь постулаты Творца. Религию, довёл до конца мою милость. Выбрав не богатство мира, а встречу со своим Создателем, тем самым показав, что истинная ценность человеческой жизни измеряется не накопленным состоянием, а становится той единственной вещью, которая оберегает людей на земле. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. В месяц Рамадан был ниспослан Коран. Верное руководство для людей, ясное доказательство из верного руководства и различения. Тот из вас, кого застанет этот месяц, должен поститься. А если кто болен или находится в пути, то пусть... желает вам затруднения. Он желает, чтобы вы довели до конца определённое число дней и возвеличили Аллаха за то, что Он наставил вас на прямой путь. Быть может, вы будете благодарны. И если Мои рабы спросят тебя обо Мне, то ведь Я близок и отвечаю на зов молящегося, когда он взывает ко Мне. Пусть же они отвечают Мне и веруют в Меня. Быть может, они последуют прямым путём. Аяты 185-й и 186-й, Священный Коран, сура Аль-Бакара. Для вас читал Коран студент Московского областного исламского колледжа Тахир Яриков. Я думаю, можно поаплодировать. Ассалам алейкум, сыйлы ногай халкым. Ассалам алейкум, бизим сыйлы буьгуьн конакларымыз. Хош келдинъиз, коьпти коьрген агайлар, коьпти билген абайлар, инилер, карындаслар эм бар бизим сыйлы ювыкларымыз. Дорогие друзья, добро пожаловать всем на уже очередной, ставший традиционный ногайский шатёр, ногайский вечер в нашем прекрасном шатре Рамазана. Каждый год именно в эти дни гости столицы и местные жители собираются здесь для того, чтобы друг друга поприветствовать и поздравить с этим прекрасным праздником. Дорогие друзья, да примет Аллах все ваши молитвы и милостыню. Из года в год мы здесь собираемся и очень рады, что сегодня также огромное количество наших друзей здесь собрались, чтобы вызвать друг другу восхищение. И я хочу сразу же в начале от себя лично хочу спросить у всех присутствующих. Мында туьрк тилин баьри де туьсине ме, анълай ма? Анълай ма, сыйлы ювыклар, а? Я объясню, почему спросил. У нас сегодня есть гости из Голландии, которые не понимают русского языка, поэтому позвольте мне от имени ногайской общины сегодня разговаривать как на тюркском, в том числе ногайском, так и на русском языках. Ну, я думаю, настало время, чтобы нас всех поприветствовал наш аксакал. И я хочу предоставить слово нашему аксакалу, председателю попечительского совета ногайской общины, заслуженному врачу Российской Федерации, главному врачу детского санатория «Клязьма» Арсланову Султанбеку Унукаевичу. Друзья, встречаем Султанбека Унукаевича. Братья и сестры, я с удовольствием хочу поприветствовать вас в этот вечер, на этом празднике, на одной из таких важных площадок города в эти дни, в этот святой месяц, который стал традиционным, шатёр Рамадана. Я очень волнуюсь сегодня. Почему? Потому что хотелось бы, наверное, впереди ещё очень много будет сказано, представить немного наш народ, наших представителей. Вот ведущий сказал, что, значит, приехал наш уважаемый брат, земляк из Голландии. Ну, скажу кратко, что ногайцы здесь, в России, раньше считалось, проживали в пяти субъектах федерации. Но уже 2 года мы знаем, что здесь мы часто на празднике, на этой площадке встречаемся с нашими братьями с Крыма, что тоже очень отрадно. И, конечно, эта площадка в этот особенно торжественный для всех мусульман день очень важен тем, потому что здесь происходит общение, единение, обмен мнениями и то, что наш народ интегрируется в народ, в общину и в эту большую армию мусульман России и мусульман братских народов. Кроме этого, тоже хочу сказать, что для меня это особенно важно, что сегодня видеть здесь наших земляков и очень много молодежи, что тоже очень важно и очень почетно. И поэтому я хочу вам всем сегодня сказать, не хочу очень много распространяться, что я желаю вам всем сегодня в этот день мира, благополучия, общения. Почему? Потому что мне очень приятно, поскольку мы живем в этом мегаполисе, что наши земляки, наши братья тоже интегрируются не только там в производственную сферу, в здравоохранение, в образование, но то, что они еще участвуют в жизни других наших братских народов. Хочу сказать, что, в общем-то, в принципе, очень приятно то, что принимает наш народ участие даже и в больших мероприятиях, проводимых нашими братьями, как Сабантой, другие религиозные праздники, которые проходят, культурные праздники, в этом мы участвуем. Я хочу сказать, что мы готовы участвовать в жизни каждого нашего близкого человека, мусульманина, и мы готовы участвовать во всех мероприятиях, во всех тех торжествах, которые происходят в этом городе, в этом мегаполисе. Спасибо вам большое. Всего хорошего. Солтанбек Унукаевич, огромное спасибо, коьп сав болынъыз йылы соьзлеринъизге. Туьйдей болып кенъ шоьлликте шашыласкан ногайды. Ашык бизим касымыз, алал болсын асынъыз, татым болсын, бир болсын картымыз эм ясымыз. Я хочу пригласить на сцену, чтобы для нас исполнил прекрасный нашид «Мархаба», нашего брата Абудина Нурлыбаева. Абудин Нурлыбаев бизим ногай йыравшымыз, ногай ямагаттынъ азгысы. Абудин, сенинъ сестинъ эситпеге суьемиз. Хош аламыз, ювыклар. Салам алейкум, кардашлар, конаклар. Хош келдинъ, яхшы келдинъ, Алладан бизге себеп. Мархаба, сыйлы келдинъ, макрух халкты коьтердинъ. Мархаба сага, хабиб, зар болган халкым сенсиз. Мархаба сага, хабиб, баьри халктынъ насиби. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Хабибаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Хабибаллах. Мархаба, я мархаба, ак бий Алладан таза. Мархаба, я мархаба, ак сувдан да сен таза. Ак юзинъ, юмсак соьзинъ бизди бирге йыйнады. Алладынъ сен себеби, Алладынъ сен ийгиси, Алладынъ сен себеби, Алладынъ сен ийгиси. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Хабибаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулаллах. Ля иляха илляллах, Мухаммад Хабибаллах. محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد حبيب الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد حبيب الله. Спасибо всем. Йырлар сизге ярады. Абудин Нурлубаев, ногай йыравшы. Коьп сав бол, коьп сав бол, Абудин. Дорогие друзья, если вы заметили, когда пел Абудин, у вас здесь промелькали ролики с разными мечетями разных ногайских аулов. Вы знаете, это далеко не весь перечень того, где живут ногайцы. Спустя столько много столетий ногайцы, у нас все-таки в крови кочевой образ жизни у нас все-таки остался. Где только не живут наши ногаи. На юге страны и на севере, в степях и предгорье, на берегу моря и в устье рек, в России и странах зарубежья. И сейчас мы бы хотели бы, чтобы нас поздравили наши земляки, наши соотечественники с других уголков нашей большой страны. Я хочу, чтобы мы посмотрели поздравления, с поздравлениями кади ногайского народа по Республике Карачаево-Черкесия Темирбек Байдаров и имам Нефтекумского района Ставропольского края Файзрахман Эсенов. Все, внимание на экран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху. Баалы, сыйлы, суьйген халкым, суьйген ногай кардашларым, хайырлы Рамазан ай болсын сизге. Я Аллах, сен, Алла Тааладан тилеймен, туткан оразанъызды, окыган Куранынъызды, кылган намазынъызды, эткен дуанъызды Алла Таала кабыл этип алсын. Сосы сыйлы Рамазан айы Алла Таала берекет аькелсин сосы йылга, иман, я Аллах, сен. Куваныш аькелсин аьр биринъиздинъ каралдынъызга. Насипли болынъыз, я Аллах, сен. Аьр бир эткен затынъыз Алла Таалага яраган куллыклар болсын. Аьлбетте, ораза айында коьп аьдемлер ораза тутты, ама анда да болды аьдемлер, йол шыгып ораза тутпаган аьдемлер болды. Алла Таала аман-эсен меканын таптырсын ол аьдемлерге. Савлыгы йок болып ораза тутпаган аьдемлер болды. Алла Таала савлык берсин оларга. Иманы осал болып ораза тутпаган аьдемлер болды. Алла Тааладан тилеймен, иман берсин оларга. Сав болынъыз, Аллах разы болсын мени деп шакырганынъызга, Кобан ногайларды умытпаганынъызга. Бек арув куллык этесиз, бек арув зат ойлангансыз, ногай халктынъ басын бириктирейик болып, ногай халкты бир ерге йыяк болып. Бек разыман, Аллах разы болсын, мен разы болгандай болып. Айып этпенъиз, быйыл бара алмадым. Иншаллах, Аллах буйыртса, келеек айлар, йылларда амал болса, иншаллах, барырман, амал болса, Алла Таала растырыр бизди. Я Аллах, сен, мына эткен затынъыздан Алла Таала уьйкен хайыр этсин миллетимизге, я Аллах. Эткен аьдемлерге Алла Таала уьйкен савап язсын. Сосы уьйкен, сыйлы, данък болган ногай миллетим, Алла Тааладан тилеймен, сосы арув данъкты Алла Таала кайтарсын ногайга, я Аллах. Иншаллах, дуныяда не кадер ийгилик бар болса, сол ийгиликлерди савлайын йорайман. Мына дуныяда да, иншаллах, ана дуныяда да. Сав калынъыз. Кобан ногайлардан, бизим ерден, аьпендилерден, былай аьдемлерден сизге уьйкен салам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху. Баалы, сыйлы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху. Аявлы ямагат, сизге уьйкен исси-исси саламлар бизим ногай шоьлден айтпага суьемен. Иншалла, ясуьйкенлердинъ атыннан да, баскалайдан да, иншалла. Шуькир Аллахка, бир йыл болды аьли соннан бери, былтыр биз коьрисип эдик Шатёр Рамаданда, Москвада. Буьгуьн де Аллаху Таала бизге савлык-саламат берди. Сыйлы Рамаданга быйыл да еттик биз, шуькир Аллахка. Аллаху Таала аьр биримиз туткан оразамызды, эткен намазларымызды, окыган сыйлы Куран суралар, Куранларымызды Алла кабыл этсин, берген садакаларымызды, иншалла. Аьр биримизге ниетимиз коьре берсин Аллаху Таала, иншалла. Кай ерде юрсенъиз де, яслар, уьйкен тилекши боламыз сизге, иншалла. Арув болып юринъиз, арув затты коьринъиз, яманга косылманъыз. Аьр заманда да умытпанъыз, бу якта шоьлде ата-ананъыз, тувган элинъиз. Келе юринъиз, ата-ананъызга келип, кайырлы байрам, келип болмасанъыз, тел согынъыз, иншалла, айтынъыз, бир де умытпанъыз. Оьктем болманъыз, иншалла, бир-биринъизден. Бир-биринъизден излеп таппанъыз терис затлар. Бир-биринъизди эгер сиз терислеп турсанъыз, тил бирлик болмас. Бир-биринъизге татым болсанъыз, ювык болсанъыз, иншалла, тил бирлик болар. Халкымызга, элимизге, иншалла, ийгилик болар. Сога коьре, кайда юрсенъиз де, аман болып юринъиз. Тилекши болынъыз, элимизге, шоьлимизге, ногай шоьлимизде уьйкен эмишлик, яхшылык болсын деп. Ер юзинде ногай халкымызга да уьйкен саламлар айтпага суьемен, иншалла. Эситтим хабар, Терек, баска ерлерден, патшалыктан бизим ногайларымыз, иншалла. Сизге де Алла разы болсын, узак йолды ювык этип келгенинъизге. Кайда юрсенъиз де, аман болып юринъиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахмати ва баракатух. Аявлы ювыклар, мен ойлайман, бизим сыйлы имамлар айткан соьзге аьр биримиз эс берип, аьр биримиз сол соьзлерди тынълап яшармыз деп. Дорогие друзья, раз уж мы с вами все здесь собрались, позвольте вам рассказать немного, тем, наверное, больше, кто не знает, о таком народе, как ногаи. Кто же они такие, где они родились и как они сегодня живут? Кто же такие ногаи? Конечно, всей истории мы не сможем вам сегодня передать, но какие-то очерки хотим предоставить. Ногаи — тюркский народ кыпчакской группы, исповедующий ислам ханафитского мазхаба. Один из древнейших народов Евразии, проживающий на всей территории Российской Федерации. В Астраханской области, Крыму, Дагестане, Карачаево-Черкесии, Ставропольском крае, Тюменской области, Чеченской Республике, а также в таких странах, как Казахстан, Украина, Турция, Румыния и ряде стран Европы. В Челябинской области, прямо на Урале, проживают народ нагайбаки. Это потомки средневековых ногаев, принявшие подданство русского государства в середине 16-го века. Краткий экскурс в историю. Ногаи — один из народов современной России, имеющий в прошлом многовековые традиции государственности. Ногаи являются одними из прямых наследников Золотой Орды. Золотой Орды, некогда самого могущественного государства на территории Евразии. Окончательное оформление ногайской общности связано с названием ногай, ногайлы. Произошло это в 14-м веке в составе улуса Джучи Золотой Орды. В последующий период ногаи оказались в разных государствах, образовавшихся после распада Золотой Орды, таких как Астраханском, Казанском, Казахском, Крымском, Сибирском ханствах, а также, конечно же, Ногайской Орде. Часть ногаев сохранилась как отдельный этнос, а часть вошла в состав других народов, таких как татары, башкиры, казахи, каракалпаки и многие-многие другие. Друзья, я думаю, пожалуй, для начала будет достаточно, тем более в течение вечера мы будем вам ещё рассказывать другие факты о ногаях. И, конечно же, очередной для вас сейчас творческий номер. Я хочу предоставить слово лауреату многих международных конкурсов, золотому голосу ногайского народа. Йыр сизге йырламага суьеди. Казтувган Суьйиниш улы язган дестан йыры «Меним ногайым». Сизге йырлайды Узайыр Найманов. Хош этип аламыз, ювыклар. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Каргадай суьйиниш улы Казтувган озайда, Казыялдан зат калмай, калмыклардан каша алмай калды-ав меним ногайым. Бири кетти Кырымга, бири кетти Урымга, баьтир элдинъ баласы. Шекесиннен бёрт кийген шеркешлер мен дос болып. Эй, шекелендав ногайым. Акырысы бир куьнде аьюкедей ханларды аюдайын акыртып, аздадай ыскыртып, ана Эдилде эркин яйлар ногайым. Ана Эдилдей эркин яйлар ногайым. Сав бол. Узайыр Найманов, сыйлы ювыклар. Сав бол, Узайыр. Мен ойлайман, Узайырдынъ сесиннен эситкеннен сонъ баьримиз де юрегимиз каьри болгандыр деп ойлайман. Аявлы ювыклар, Алла деген аш калмас, ашык авлак арада. Ала аьдем ол болса, азык туьсер авадан. Алла деген алданбас деп айтылмаган босыннан. Анълар соны аткарганлар кыйынлыкты басыннан. Дорогие друзья, позвольте предоставить очередное торжественное слово, приветственное слово. У нас в гостях уже традиционно наш прекрасный гость с нами в шатре, имам-хатыб Московской мемориальной мечети, известный проповедник и автор множества книг, которых мы каждый раз читаем, Шамиль Аляутдинов. Друзья, встречаем Шамиля Аляутдинова. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Сегодня в основе своей должен был быть мой брат, муфтий Москвы Ильдар Аляутдинов, но у него так обстоятельства сложились, прийти не смог, как ни старался, поэтому попросил меня. Даже вот та часть песни, которая была, она говорит, ну, она как бы поется и с определенной болью, и с определенной нотой того, что народ растерялся в истории среди разных стран, среди разных народов. В свое время, где-то в конце 90-х, начале 2000-х, Хайдар Бигичев, такой татарский певец был, он уже умер, и он как раз вместе, по-моему, с финнами, одна песня была. Финны как раз выпустили этот диск. Там была очень интересная песня о том, то же самое примерно смысл, но про татарский народ. То есть насколько он по всему миру разбросан, раскидан в самых разных странах. И такая подробная песня. Там вот такие, здесь вот такие, вот такие, вот такие. То есть разные интересные качества подчеркивались в этой песне, где какие качества приобрели либо потеряли. Кто меня, если читал мои книги либо слушал мои выступления, знает то, что я сторонник смотреть вперед. Ну, как периодически в Коране говорится, «فينبئكم بما كنتم تعملون», да, то есть в Судный день нам скажут, что мы сделали. Поэтому смотреть в историю, да, это полезно, знать историю — это полезно, мы её изучаем. И знать историю, безусловно, своего народа — это важно, это нужно. Но этот взгляд назад в историю, он должен быть общеобразовательным, для общего знания. Но основной всё-таки взгляд и основная наша энергия должна быть направлена на сегодняшний день и завтрашний. В сегодняшнем дне в любом случае есть немало ногайцев в мире. И они есть в разных странах. И татары в том числе. И сейчас я, наверное, приведу пример больше на татарах, потому что он совсем недавно произошёл. Я особо, то есть давно уже не смотрю телевидение, не читаю новости в интернете, но в любом случае информацию получаю, там, здесь как-то её потихонечку черпаю, с кем-то общаюсь. Очень много шума было поднято относительно языка, культуры, что вот как бы там федеральный бюджет что-то урезает, какие-то там разные программы происходят, и из-за этого может потеряться язык, татарский язык, татарская культура. Ну, наверное, вы слышали об этом, нет? Или только я слышал? Я считаю, что большинство разочаровались, опечалились, много об этом говорили. Но через неделю, другую, месяц, другой об этом забудут. И ничего в их жизни не изменится. И вот здесь я хочу одну вещь сказать. Татарский народ — очень богатый народ. Отдельными личностями в том числе, финансово в том числе. И в списке, в российском списке Forbes, и огромное количество недвижимости в Лондоне, в Европе было куплено именно представителями татарского народа. Очень много среди обычных татар ездит на своих личных самолетах. Я уж не говорю про дорогие автомобили и так далее. То есть людей богатых очень много, но обычно даже в их кругах разговор об исчезновении культуры татарского народа или языка заканчивается кухней, и не более. То, что говорили о том, что вот теряется язык, потеряется и так далее, для Татарстана или татар создать, если кто помнит, были турецкие лицеи какое-то время, потом их закрыли. Эти лицеи построили далеко не богатые турки на свои деньги по всей России. Далеко не богатые. И там учились многие, просто дети россиян, которые на сегодняшний день Россия — одно из самых богатых государств. И каждый народ в отдельности, в том числе, имеет немало богатства. И тот же самый татарский народ, просто даже с двадцатку людей, богатых, обеспеченных, летающих на своих самолетах, даже просто хотя бы 20, я не говорю про сотни, взять им и сказать, что вот давайте пересядем с частных самолетов на бизнес-класс, давайте несколько домов в Лондоне продадим, и мы построим сеть суперэлитных, лучших, прекрасных учебных заведений в Татарстане и в России с уклоном на татарский язык. Но сделаем это супермодно, суперкрасиво, это будет всего лишь стоить несколько десятков миллионов, на самом деле это просто мелочь, фу, для их ежегодных расходов. Но никто об этом даже не думает. Даже не думает. Но говорить о том, что федеральные власти плохие, те плохие, какой-то министр, еще что-то, вот это запретили, это не сделали, может быть, просто лишний раз бюджет не выделили, чтобы другие, кто-то их лишний раз не распилил. Возможно. Но делать в сегодняшнем дне и для блага завтрашнего дня у каждого из нас, для этого и самолеты не нужны, у каждого из нас в той или иной степени возможность есть. Где-то будет рождено больше детей национальности именно ногайцы. Где-то будет больше сделан акцент на то, чтобы были какие-то курсы национального языка. Дома, например, мне хорошо то, что моя супруга татарка, она с детства, мои дети знают только татарский. С рождения только я с ними говорю на русском, и то я вынужден с ними говорить на татарском, потому что супруга с ними говорит только на татарском. До того момента, пока они не пойдут в садик. Поэтому уже даже на этом уровне больших денег не нужно. Мы стараемся сохранить свой язык, дальше его развивать. Или как, например, супруга моя находит в том числе репетиторов татарского языка, чтобы они приходили, репетиторы, давали уроки татарского языка моим детям. В дополнение к тем, что они свой язык знают, но они должны знать хорошо, должны читать и писать. И вроде как дети говорят: «Ну зачем?» Она говорит: «Нет, от дополнительного языка вы только выиграете, вы в жизни выиграете». У каждого из нас есть возможность что-то делать. И в научном плане написание книг. И на сегодняшний день огромное количество возможностей для сохранения своей культуры и развития ее. Но одно из самых главных, чтобы человек, ногаец по национальности, понимал, что одним из самых лучших вкладов в сохранение в истории его народа и развития будет то, чтобы как можно больше единичных, но величайших личностей появилось в этом народе, в современности, в науке ли, в культуре, неважно, в литературе, неважно. Это будет имя, фамилия, отчество ногайского человека. Как один из российских министров, не знаю, вы знаете или нет, Улюкаев, он же на самом деле татарин. Как я понял, как мне сказали, что он поменял имя, отчество, все поменял, то есть ему это нужно было для достижения уровня министра. И вот однажды я летел в самолете, обычно никогда газеты не читаю. А в самолете иногда просматриваю, там РБК было. И там как раз слова Улюкаева, он говорит, как бы, по сути дела, мы как политики обманывали людей. Обманывали людей, неправильно им говорили, то есть мы неправильно выстроили свою жизнь. Я думаю, что она начинается с того, когда ты стесняешься своей национальности. Ты уже здесь неправильно выстраиваешь свою жизнь. И неважно, чего ты достигнешь, ты будешь человеком второго сорта, потому что ты стесняешься своего имени, своего отчества и своей фамилии. Ты уже сам последнего сорта человек. Поэтому мы живем, слава богу, в демократическом государстве. В современных реалиях, если человек на начальном этапе, будет сложно. И как периодически я получаю какие-то письма: вот, у нас все куплено, ничего, не пробьешься там, не пробьешься здесь. Ерунда все это. Вначале никого никуда не пускают. Нужно добиваться, добиваться, добиваться. Но чем? Квалификацией. Самый умный, самый сильный, самый эрудированный, самый дипломатичный, самый грамотный в любом случае преодолеет все препятствия. Потому что на сегодняшний день, в век интернета, людей высокой квалификации очень мало. И у любого народа России есть возможность, чтобы вот эти вот личности выстреливали самым наилучшим образом, появлялись в истории сегодняшнего дня и в том числе тем самым фиксировали и развивали историю своего народа на территории нашего родного государства России. Вальхамдулиллахи Раббиль Алямин. Спасибо огромное, Шамиль хазрат, за ваши прекрасные слова. Дорогие друзья, я думаю, мы примем во внимание все, что сказал наш прекрасный хазрат. Действительно, язык нашего народа, действительно, культура нашего народа стоят, наверное, на первоочередном плане. Я надеюсь, Шамиль хазрат, к следующему Рамадану здесь уже выйдет человек, который уже будет прославлен как ногай во всей России. Спасибо вам еще раз. Аплодисменты Шамилю Аляутдинову. Дорогие друзья, в преддверии ифтара уже у нас, у многих, я уже вижу, в том числе у меня, текут слюнки, мы уже хотим кушать. Но сейчас я сделаю немножко такую нехорошую вещь. Я вам хочу рассказать про нашу кухню ногайскую. Вы знаете, сегодня будет, наверное, уникальный случай. Мне сказали, что до этого так не делали. Сегодня мы вам хотим предоставить, наверное, главную часть нашей кухни. Это же, конечно же, наш ногай шай. Подчеркиваю, не калмыцкий чай, не казахский чай, никакой другой, а именно ногай шай. Итак, все внимание на экран, буду немножко комментировать. Ногайский чай традиционно готовили из... Это у нас бабушка из Карачаево-Черкесии, ролик канала «Архыз 24». Из прессованного чая. Непосредственно прессованный чай изготавливался из непосредственно ногай чая, иван-чая, а также зопника. Я действительно смотрел, это правда. То, что она сейчас делает, она обогащает чай кислородом. По-ногайски это сапырып. Много раз проводить половником, и чай обогащается кислородом. Добавляется молоко, соль, ну, по вкусу многие добавляют сливки, черный перец и многие другие пряности, в том числе гвоздику. Подается чай, конечно же, в прекрасных ногайских пиалах. От своей бабушки. Но бабушка, конечно, приняла это все от бабушки, прабабушки. Вот так я начала делать. Вот бабушка меня научила делать чай. У меня, когда отец живой был, это чай для него, даже мяса не надо. В первую очередь он спрашивал у нас: чай есть? В первую очередь наш ногайский чай есть? И вот после этого он сел кушать. То есть, сами понимаете, да, можно пить чай и не кушать. Как говорится, чай заменяет у нас, у ногайцев, и еду. В некоторых народностях пьют ложками. полны пакетированного калмыцкого чая, ничто не сравнится с неповторимым солоноватым и слегка сливочным вкусом настоящего ногайского чая. То есть некоторые представители нашего народа в других местах пьют чай непосредственно ложками, а не с пиал. Между прочим, сейчас будут разливать удивительный чай, который мы попиваем. И я хочу сказать, что нам кажется, что мы пьем, а так получается, что мы как бы и едим. Едим. Но сначала несколько слов вообще о традиции гостеприимства и об этом чудесном ногайском чае. А вы, пожалуйста, угощайте нас. Дорогие друзья, я хотел бы сказать, что как у каждого народа это... Вот здесь вот чай тоже один из этих вот. Но этот чай, он практически как суп. Совершенно верно. Этот чай, зеленый чай, в который, в общем-то, добавляется соль, перец, гвоздика, там еще этот мускатный орех, сливки, сливки, может быть, топленое масло. А вот это для вкуса или она имеет какую-то функцию? Ну, это функция, наверное, поскольку тепло всегда. И вот как говорилось, что у ногайцев гость старше отца. Ага. Гость старше отца. А еще я слышал, что когда приходит вот этот незваный гость, путник, да, его не спрашивают, насколько он пришел, зачем пришел. Может, он расскажет, может, нет. Вот насколько он остается, столько и будет его вот этим чаем поить и еще другими блюдами. Это правда? Совершенно верно. Совершенно верно. Дорогие друзья, аплодисменты участникам этого ролика, «Вечерняя Москва» и «Архыз 24». Солтан Мегнукаевич, каково было смотреть на себя? История все помнит. Спасибо вам за то, что вы прекрасно знаете про ногайский чай. Дорогие друзья, я вас сегодня обрадую. Во время ифтара наши земляки, наши ногаи города Москвы будут подавать вам ногайский чай. Поэтому с нетерпением, вот возгласы уже слышим, да? И что было сказано в конце, это, конечно же, правда. У ногайцев никогда, у ногаев никогда не спрашивают, на сколько дней ты приехал. Терпят 3 дня, потом уже просят уже обратно. Сыйлы ювыклар, сизге аьли де бир бизим бек сыпайы йыравшыдынъ сесин эситпеге суьемиз. Узайыр Найманов сизге нашид йырламага суьеди. Тынълаймыз, сыйлы ювыклар. Меккеге барсам, сорадым, Алла, кыблада турсам, йыладым, Алла, огырлы меним элимнинъ яккан, соьндирме бир де шырагын, Алла, нарыннан едик, сувыннан иштик, алдыга салган сынавдан коьштик, иманлы йолды берк коьтеруьв уьшин, Алладынъ аьдил йолына туьстик. Алла, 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 шуькир, шуькир, Аллага шуькир, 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 Аллага шуькир. Коькте сунъкар, ерде тулпар, карасанъ, биздей бакытлы ким бар? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд. Тувган эл деген аланлар соьзи, алдыга колын яйганлар соьзи, аланлар соьзин йигитлер аклар. Я Алла, бизди тил коьзден сакла. Алла, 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 шуькир, шуькир, Аллага шуькир, шуькир, шуькир. Дорогие друзья, сегодня у нас много гостей, в том числе гости из Республики Дагестан. Я хочу предоставить слово сейчас имаму Ногайского района Республики Дагестан Мухаммаду Атангулову. Хош этип аламыз бизим сыйлы имамды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлы ногай халкым, конаклар, баьринъизди де кутлайман Рамазан ай ман, берекетли ай ман. Аллаху Таала бар этилген ийги амалларынъызды, ислеринъизди, садакаларынъызды, оразаларынъызды, намазларынъызды кабыл этип алсын. Бек сыйлы ай. Бу Рамазан ай бек сыйлы ай. Биз онынъ сыйын оьзимиздинъ куьшимиз бен анълап болмаймыз. Неге десе, Пайхамбар صلى الله عليه وسلم айткан: «فضل رمضان على سائر الشهور كفضل الله على عباده». Рамазан айдынъ сыйы баска айлар ман тенълестиргенде, Аллаху Тааладынъ сыйы кайдай болады куллар ман тенълестиргенде, сондай болады Рамазан айдынъ сыйы баска айлар ман тенълестиргенде. Акыл-балык аьдем Аллаху Таалады куллары ман бир де тенълестирип болмаяк. Суьйтип те ораза айды баска айлар ман акыл-балык аьдем бир де тенълестирип болмайды. Неге десе, сондай да дережеси онынъ уьйкен. Бу айда Аллаху Таала Куран йиберген. Бу ай бизди йыйнайды. Биз билемиз ше, биринши куьни мен ораза айдынъ кайтип халктынъ юреклери йымсаяды, ийгиликке тартылады. Бу ай тыпаклыктынъ, бирликтинъ айы. Эм буьгуьн биз буьйтип йыйналганда, столица Россияда, шатер Рамаданада ногайский ифтар этип, сол тыпаклыктынъ, бирликтинъ коьрсетуьви. Дагы неси айтпага, бизде Ногай районда кайдай куллыклар этилетаган акында сиз бен боьлиспеге де суьемиз. Юма намаз кылып, туьнегуьн шыктык, юма намазга да айттык, ногайский община мундай уьйкен ифтар этеятыр деп, 500 аьдем йыйналаяк деп. Бизим ямагат, Ногай район ямагаты, боьтен де ясуьйкенлеримиз сизге уьйкен исси саламын йиберди. Куллыклардан тура, мине, садака яктан айтса, благотворительность яктан айтса, сиз оьзинъиз де коьресиз, бир неше йылдан берли бизде ислейди фонд «Инсан». Халкка, осал яшайтаганларга коьмек этип. Сол куллыкты биз этемиз администрация ман бирше, администрация ман бирге этиледи куллыклар. Ол фонд коьптен берли ислейди Дагестанда. Амма Ногай район коьп янъылыклар коьрсетти Дагестанга. Пример болды для подражания. Ол не зат? 3 айда бир кайта пакырларга продукты пайланады, ас пан. Ол 3 айда бир йол болады. Буьгуьн де сол акция болды Терекли-Мектебте. 100 аьел бар, неше аьдем бар сол аьелде, сонша коробка пайланады ас пан. Соны бизим районда этилип баслады. Калай? РОВД бар бизде, ЦРБ бар, уьштилер бар. Вот бир акцияды оьзининъ мойнына, онда 100 000 манаттан артык кетеди, алды РОВД. Милициялар ислейтаган куллыкта йыйналып, скидываться этип, акша ман продукты питания сатып алып турып, сол акцияды эттилер. Сол зат сав Дагестанга коьрим болды, бизим ногайларымыз, ногай РОВД ислейтаганлар. Оннан сонъ онынъ артыннан ЦРБ де этти. Буьгуьн школадынъ уьштилери де сол акцияга косылдылар. Сондай куллыклар этиледи. Баска яктан да операция болсын, былай коьмек болсын, кийим мен коьмек болсын, сондай куллыклар этиледи. Сонда сиз баьринъиз де катнасасыз. Аллаху Таала сол сиздинъ эткен садакаларынъызды кабыл этип алсын. Дагы да бизде ислейди отдел даъвата деп, просветительский куллык. Онынъ етекшиси бизде Арсланов Али, ол сизде Москва каласында да ислеп кетти бир кесек. Ол оьзи администрацияда да ислейди, молодёжный центр «Яслыкта». Ниети кайдай отдел даъваттынъ? Ясларымыз школада болсын, баска якта молодёжь болсын, соны яман терисликлерден сакланмага. Билемиз ше, ваххабизмге де кеткен яслар бар. Ата-анасын сыйламайтаган яслар да болады. Тилин мутады, нетеди, коьп яман терисликлер бар, сол яман затлардан сакламага эм ийгиликке шакырмага отдел даъвата куллык юритеди. Оннан да баска бизге куьез бар, кайдай? Меним алдымдагы имам Мухаммад Расул аьли буьгуьн, сол отдел даъвата айткан бизде Тереклиде де бар, Ногайский район, баска районларда да бар, Тарумовский болсын, городлар, Махачкала, Избербаш, Хасавюрт, бар городларда бар. Солардынъ баьрининъ де уьстинде руководитель этип салынган бизим алдынгы ногай имамымыз Мухаммад Расул. Сол бизим баьримизге де куьез. На республиканском уровне руководитель даъваттынъ муфтиятта. Дагы да неси айтпага, Аллага шуькир, межгит юма намазларда бизде толады. Язда студентлер, халк северден кайтканда, кырына да шыгады. Сыймайды ямагат межгиттинъ ишинде юма намазга. Сога быйыл бизде бир ишке расширение этилди, навес этип, онда шатер Рамазана да болды, аьр куьн сайын ифтарлар болады. Иншалла, ниет бар янъы уьйкен межгит курмага. Сондай ниет пен сиз бен де боьлисемиз, соны суьемиз салмага ногай стиль ман, бизим орнаментлар ман. Кайдай оьзинъизде идеяларынъыз бар болса, архитекторлар бар болса, кайдай предложениелер бар сиздинъ яктан, соны бизге еткергенинъизди суьемиз. Сол межгитти бирге курмага. Тагы да бизде неше йылдан берли ислейди, сол мине этиле яткан куллыклардынъ тамыры кайдан алынады? Ол бизим медресе имени имама Абу Ханифадан алынады. Соны окып биткен яслар, медреседи биткен яслар куллык юритедилер. Сол медреседе выпусклар да болады, муаллимлер де ислейдилер. Эм быйыл статус алынды Центр ханафитского мазхаба Северного территориального округа республики деп. Ол не зат? Онда Бабаюртовский, Тарумовский, Кизлярский район, Ногай район имамлар бар, биз билемиз. О районларда Дагестанда шафии мазхаб, Тереклиде, Ногайский районда ханафи мазхаб. Курсы повышения квалификации озады имамларга Дагестанда. Амма ногай имамлар оны оьтип болмайды, неге десе олар ханафи мазхаб. Сога коьре де сол имамлар да курсы повышения квалификации кетсин деп, да, бар Дагестан имамлары да келип, Тереклиде медреседе курсы ашылды, курсы повышения квалификации оьттилер. Эм не зат, кайдай отзывлар? Баска, мине, Бабаюртовский районнан болсын, баска районнан соьйлегенде айтадылар, калай арув, дейди, Ногай районда. Сиз, дейди, ханафи мазхаб окыйсыз, ханафи мазхабты практиковать этесиз, дейди. Мен мунда коьшким келеди, дейди. Балаларымды, аьелимди алып коьшер эдим сизге, дейди. Суьйтип сиз бен бирше ханафи мазхабты юритпеге, дейди. Амма мен айтаман, йок, деймен, сенинъ оьзинъ ямагатынъ бар, авылынъ бар. Сен онда ханафи мазхабты яй, аявлы кардашым, деп явап беремиз биз оларга. Неге десе бар ерде де юритуьв керекпиз биз ханафи мазхаб бойынша куллык. Имам Абу Ханифа рахимахулла ким болган? Имам Абу Ханифа бек сыйлы имам болган. Ол 80-нши йыл хиджрадан тувган. 70 йыл яшаган, онынъ ишинде 55 йолы хаж кылган имам Абу Ханифа рахимахулла. Онда 4000-га ювык учительлер болган. Ол Куфада дерис бергенде, окытатаганда аз деген 1000 аьдем йыйналатаган болган онынъ дерислерине. Ол, биз айтамыз, мине, ораза ай Кураннынъ айы деп. Ол яшавында оьмир бойынша 70000 йолы Куранды окып кутарган. Сондай да сыйлы имамнынъ артыннан биз юремиз эм суьемиз буьгуьн де, буьгуьннен арман да ногай халкымыз ата-бабаларымыздынъ йолы ман юрип, ханафи мазхабты тутканга. Аллаху Таала буны аьзирлеген, кыйын салган аьдемлер мен баьри мен де разы болсын. Эки дуныяда да оларды насипли этсин. Бек уьйкен мероприятие болатыр. Шу ай ман, шу айдынъ берекети мен, биз басында айткандай этип, бунынъ маьнесин баьрин де анъламаймыз. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам кайтип айтады: «Лав таълам уммати ма фи Рамадан, латаманнав ан такуна сана куллаха Рамадан». Эгер меним уьмметим билген болса, не зат бар экен бу Рамазан айдынъ ишинде, сав йыл Рамазан ай болган болса экен деп ойлар эди деп. Сав болынъыз шакырганга, аявлы ямагат, Аллаху Таала кабыл этип алсын буьгуьнги маьжлисти. Коьп сав бол, Мухаммад, коьп сав бол. Аявлы ювыклар, бу сахнага биз биринши йолы келип турык, амма бар мунда конаклар, бу аьр йыл шушы сыйлы конак болып Рамадан айында шатырга келедилер. Мен аьли де бир Дагестан Республикасыннан конакты сизге коьрсетпеге, айтпага суьемен, бек куьезленемен. Бизим сыйлы агамыз, акын ногайского народа, орысшалап айтканда, Алибий Романовты хош этип аламыз. Сыйлы ювыклар, акын Алибий Романов. Ассаламу алейкум. Сыйлы ногай халкым, ногай элим. Шуькир, буьгуьнги шатырымызда савлай ногай халкымызды сыйлап, уьрмет этип келген баска миллетлерге де хош келди соьзимди айтаман. Хош келдинъиз ногай шатырына буьгуьн бизи мен шуькир кешликти боьлиспеге деп. Я Алла, сондай Алладынъ сондай да ийги айында, ийги куьнде савлай бизим мусылман миллетке, баьринъизге де яшавынъызда энъ де багалы ден савлыкты куьтемен Кудайымнан. Берекетли болынъыз, иманлы болынъыз, бир-биринъизге кешимли болынъыз. Эм тил бирликти берсин деп Кудайымнан тилеймен, я Алла. Буьгуьн мен шакырылганнан сонъ, бизим яс явкамыз уьйкен мага сый эткеннен сонъ, мен биринши йырымды сизге ак тастарлы, кенъ манълайлы, терен ойлы бизим аналарга багысламага суьемен. Бизим бек акыллы, низамлы, сылув, бажарымлы шаир кызымыз Фарида Сейдахметова язган ятлавларына язылган йыр бар: «Аямайсынъ оьзинъди, аямайсынъ». Эм тагы да мен бир уьйкен сизге саламды бермеге суьемен. Мен 8 куьн ар ягында Туьркияга шакырылып, онда уьйкен фестивальлерде ногайдынъ аты ман бойымды коьрсеттим. Онда ногайлар сизге уьйкен исси салам береди. Салам алейкум! Аямайсынъ, оьзинъди аямайсынъ. Яшавдан арыдым деп йыламайсынъ. Бизим уьш оьмир бойы кайгылар ман куьресип, ак шашымды карага боямайсынъ. Оьмир бойы кайгылар ман куьресип, ак шашымды карага боямайсынъ. Тыншаймайсынъ, бир мезгил тыншаймайсынъ. Яшавдан арыдым деп йыламайсынъ. Ялгызлык пан ялганлыкка бойсынмай, йылувынъды бермеге кыйналмайсынъ. Ялгызлык пан ялганлыкка бойсынмай, йылувынъды бермеге кыйналмайсынъ. Алибий Романов, сыйлы ювыклар. Коьп сав бол, Алибий ага. Экинши йырымды сизге эситтирмеге суьемен. Ногай шоьлимизде, ногай халкымызда, ногай элимизде бизге Аллаху Тааладан савлай халкымызга со аьдемди бизим халкымыз уьшин тувдыргандыр деп, дуныяга эндиргендир деп ойлайман. Онынъ аты десе, мен бек суьемен, со аьдемди бек сыйлайман. Мурат Авезовтынъ язган ятлавына мине язылган йырым бар, «Яманнан Алла безсин» деген. Куватлыдынъ алдында юлдыз кимик канъкайган, аьдемнен Алла безсин. Куватсыздынъ алдында донъыз кимик онъкайган, намарттан Алла безсин. Кардаш болып катнасып, артыннан соьз юргисткен, кардаштан Алла безсин. Эй, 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 кардаштан Алла безсин. Досым тулпар минди деп, оттан коьйлек киеген, куьлшиден Алла безсин. Бос авызын яппай эш, уьялеклеп юреген, тилшиден Алла безсин. Авылдастынъ капасын авыр куьнде ашпаган, намарттан Алла безсин. Эй, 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 эй. О, намарттан Алла безсин. Йигит болып уялмай, эр-намысты корлаган, йигиттен Алла безсин. Аьвлет болып уялмай, явга октай ушпаган, йигиттен Алла безсин. Аксакалдынъ алдыннан оьтип кеткен яманнынъ Кудай оьзи корласын. Йигит болып уялмай, анасын бир коьрмеген, аьвлеттен Алла безсин. Эй, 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 эй. О, йигиттен Алла безсин. Алибий Романов, сыйлы ювыклар, харс кагамыз. Сав бол, Алибий ага, коьп сав бол. Дорогие друзья, кто понимал тюркский язык, первая песня была посвящена нашим матерям, «Аямайсынъ». И что я хочу сегодня сказать? Есть прекрасный хадис о том, что рай находится под ногами наших матерей. Еннет анадынъ аягынынъ астында деп айтканлар. Сога коьре, сыйлы ювыклар, мен айткым келеди бу ерде. Недавно наткнулся на соцсетях на публикацию одного из наших земляков с Астрахани. Он писал, что делает наша мама во время ифтара. И он пишет: «Мама моя 10% кушает, ест сама, и 90% смотрит, что ели мы, её дети». Сога коьре сыйлаймыз бек анады, сыйлап, шапак аякта аналарымызга, юреклерине коьп аьруьв болсын, коьп сав болынъыз анады сыйлаганларга. Эм бу ерде бизим аьли де бир сыйлы, энъ де сыйлы конаклар бар деп айтпага суьемен. Конак келген бизге узактан, из дальнего зарубежья, Голландия элинде бизим уьйкен конакларымыз Орхан Демирши оьзининъ ювыклары ман шыгып, бизге бир аьруьв йылы соьзлер айтса, бек аьруьв болар эди. Хош этип, харс кагып, бизим Голландия конакларды алайык, сыйлы ювыклар. Селам алейкум, ата юрдымыздынъ ногайлары. Сизге Голландиядан уьйкен селам алып келдик. Ногайлардан, ногай досларыннан уьйкен селам аькелдик. Алла туткан оразанъызды, кылган намазынъызды, дуваларынъызды кабыл этсин. Рахмети, берекети уьстинъизге болсын. Биз, аталарымыз 130 сене оьнше Туьркиеге кайтканлар бу ерден. 130 сене сонъра биз кери бу ерге келип, сизлер мен катнасып, ораза тутып, авыз ашып, сарысын жеп, не аьруьв яни. Бу айтылаяк бир шей йок. Яни, мынав ногайларымызды коьргенде юрегимиз коьтерилди. Таби, бу ерге келеятырганда да, иште меним улым, улымнынъ аркадашы дейим, ювыгы. Онлар ман берабер келдик. Шимди мен хафта Москвага кетеекпен дегенде, «Кайырдыр, не бар?» дейди де. «Авыз ашпага шакырдылар. О ерге кетеек». «Яв, — дейди, — тагы о ерге авыз ашпага кетилирме?» Ама биз келдик, чуьнки бизим уьшин коьп уьйкен бир шей. Биз 130 сене сонъра бирев-биревимиз бен катнасып, бирев-биревимизди кушаклап, бу шейлерди девам эттирмемиз керек. Голландияда 2000-ге якын ногай бар. Иште биз де о ерде оьзимиздинъ йойтпайык деп, яслар ман, бийкелер мен программалар ясаймыз, культурамызды йойтпайык деп, булай чалыспалар ясаймыз. Таби, сизинъ де бу ясаганынъыз коьп уьйкен бир шей, бу куллыклар да колай бир шей тувыл. Бу куллыкта бизди бу ерге шакырып, конак эткен аьзиз башканыма да тешеккуьр этемен. Ога бир тешеккуьр этпек истеймен хузурынъызда. Алла оразанъызды кабыл этсин. О табакты бересинъ. Аьзиз башканым, бир келексинъ бу ерге? Бизим бир Голландия шейимиз. Сав болсынлар шакырганы уьшин. Акынъызды хелал этинъиз. Оразанъыз кайырлы болсын. Байрамынъыз мубарек болсын. Сав болынъыз, агай, сав болынъыз. Конаклар, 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 еринъизде калынъыз. Савкат ногай да берип болады, биз де беремиз. Русия ногайлар сизге кайтармага суьедилер. Бизден де сизге уьйкен салам. Сизди кишкей этип кутлайык бу оразанъызды. Иншалла. Тагы да бир-эки соьз айткым келеди. Бизде уьйкен футбольный турнир бар. 4-нши дуныя ногай футбол турнувасы 2018, Амстердам. Биз де онынъ куллыгы ман уврашамыз. Иншалла, сиз де... Орысша айтайым, 4-го, 5-го, 4-нши, 5-нши, да? 4-го, 5-го октября в Голландии, в Амстердаме состоится ежегодный очередной чемпионат по футболу среди ногайцев всего мира. Там будет участвовать порядка 6-7 команд с разных стран, и в том числе из России. И в этом году турнир принимают амстердамские ногайцы. Иншалла, сизге келер, Алла буйырса. Коьп сав болынъыз, Голландия конаклар. Аявлы сыйлы ювыклар, биз астарахан кутармага суьемиз, амма кутараяктан алдын сизге айтпага суьйгеним: бизге буьгуьн коьп салам баьри ерден, элден келди. Энди биз баьримиз де бир салам бизим ногайга берсек, бек аьруьв болар эди. Аьли биз айтканда сизге бир, эки, уьш деп, «Уьйкен салам» деп кышкырсанъыз, ярай ма? Все прокричиваем: «Уьйкен салам». Соны ман, сыйлы ювыклар, Узайыр, алаятырсыз ба? Баьримизди де ал. Баьри ногайларга, баьри дуныяда, баьри элде, баьринъизден де аьли де бир. Коьп сав болынъыз, сыйлы ювыклар. Сав бол, Узайыр. И, конечно же, друзья, для заключительного слова я хочу пригласить сюда председателя общины с заключительным словом благодарности гостям, заместителю муфтия города Москвы, генеральному директору региональной общественной организации «Ногайская община» Рашиду хазрату Акказиеву. Хош этип аламыз, Рашид ага. Ассаламу алейкум, аявлы конаклар, аявлы ногайлар, баска миллетлерден келген, кардаш халклардан келген конаклар, баьринъизге де ногайлардан уьйкен салам айтаман. Буьгуьн бизим ифтарга катысканынъызга бек разымыз. Буьгуьн мунда, бизим шатырымызда, 500 аьдемге ювык конак келеди. Оннан сонъ, ифтар биткен сонъ, ифтардан сонъ тагы да 500-ге ювык аьдем киреек. Олар да асашаяк. Буьгуьнги ифтарды, аявлы конаклар, ногайларым, сизге айтаман, со буьгуьн келеек аьдемлерди баьрин де биз, сиз бирше ашатамыз, иншалла. Сиздинъ коьмегинъиз бен болды буьгуьнги ифтар. Аллах сизден разы болсын. Бу Рамазан сыйлы айында мунавдай ифтар этпеге, ораза ыслаган, ораза туткан аьдемлерге ас бермеге бек уьйкен савап. Алла Таала, иншалла, бизим куьналеримизди кеширер, иншалла, со иске катыскан уьшин. Оннан сонъ бизге мунда келген сыйлы конакларымызга, энъ бириншилей бизим ясуьйкенлеримизге, Солтанбек Нукаевичке, Голландиядан келген, Голландиядан келген Орхан агамызга, баска миллетлерден келип катыскан, кумыклардан келген Арслан, Хасанов Арсланга, башкирлардан келген, башкирлардынъ общинасыннан келген Марат Булатовка, бизге келип мунда катыскан уьшин, кырым татарлардан келип катыскан конакларымызга, оннан сонъ бизим узбек, татар, казак, кыргыз кардашларымызга, буьгуьн келген бизим ифтарымызга келип катыскан уьшин бек уьйкен разы боламыз. Сав бол айткым келеди. Аллах разы болсын сизден. Йыл сайын да булай бизим ифтарымызда йыйналайык. Йыл сайын да бирев-биревди коьрейик. Аявлы ногайлар, бир йылдынъ ишинде биз бирев-биревди коьрмеймиз. Мен энъ коьп коьрискен аьдемим Ялбулганов Амит акай, бизим докторымыз. Оны ман баьриннен де коьп коьрисемиз. Тек йылда бир керен болса да ифтарга келуьвимиз, бу бек яхшы зат. Буьгуьн Шамиль хазрат айтканлай, куры историяга карап турма керек тувыл, алдыга карама керек, келеекке карама керек. Буьгуьн этеек коьп затларымыз бар. Буьгуьн мен бир балага ат тагып, азан окыдым кулагына, азан шакырдым. Азан шакырдым, ат тактык о балага. Коьп бала тувады Москвада, ногайларда, Аллага шуькир, коьп балалар тувады. Тек мен кайгыраман, о балалардынъ келееги калай болаяк? Олар оьзининъ ногай тилин билееклер ме? Оьзининъ динин, ислам динин билееклер ме? Со затларга бек кайгырамыз биз. Соны баьримиз де кайгырма керекпиз, ногайлар. Со бизим балаларымыз келеекте ногай тилди мутпасын, динин мутпасын, баска халклар арасына оьзин йойытпасын деп, баьримиз де шалыссак, бирев-биревге коьмек болып, бирев-биревге таянып, мунда этилетаган затларга коьмек этип, катысып, баьримиз де бирше болсак, иншалла, Алла буйыртса, бизим балаларымыз тилин де, динин де, маданиятын да мутпаяклар. Сонынъ уьшин аьли биз бу ифтар заманында бир дуа этейик. Алла Тааладан тилейик. Алла Таала бизим юреклеримизди бирлестирсин. Бизди ийги амалларга, ийги куллыкларга Алла Таала кулласын. Амин, я Алла. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم اهدنا سبل السلام. اللهم نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم استخدمنا في خدمة دينك خير استخدام. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا. آمين. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Туткан оразаларынъызды Алла кабыл этсин, аявлы кардашлар. Аьли биз мунда Москва мемориал межигитининъ имамын Асхат хазратты, бизим кардашымызды шакырамыз азан окымага, иншалла. Бисмилла. Азан окымага бир-эки такыйка калып тур. Эм мен буьгуьн айтпага суьемен, дорогие друзья, скажу на русском языке. У нас сегодня, мы звали очень много гостей с разных концов света. И я хочу, чтобы мы посмотрели с вами ролики. У нас во время ифтара, когда вы будете трапезничать, будут проходить прекрасные ролики с участием наших земляков со всех концов земли. Эти гости будут из Норвегии, Германии, Венгрии, Румынии, Турции, Астрахани и города Сургута и многих-многих других мест. Но я думаю, у нас немножко осталось времени. От ногайской общины хотели бы сделать подарки Узаиру Найманову. Сав бол, акай, келген уьшин, поддержать уьшин. Сав бол. Алибий акай, сизге де берер эдик. Сав болынъыз келгенинъизге. Бек разы. Имам Ногайского района Мухаммад, сав бол келгенинъе. Эм ведущий сегодняшнего вечера. Сав бол, акай. Даниял прекрасно провёл сегодняшний вечер. Сав бол. Всем, надеюсь, понравилось. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Дуа кылайык, жамаат. حقا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لك صمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا، فاغفر لنا يا ربنا ما قدمنا وما أخرنا. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Я должен. Да. Ты же знаешь, я без носа.